Echa Akashvani Itanagar mula puchi jiholu androlini etanichi Idu Mishmi ahola keji dargalombo. Buni jata 4 bajima Itanagar Niti Vihar ma retaining ape wall ajiga maho ilyangu tuge mane imu kapi si aidone kisa kanso naya bada ahoga. Imoli ge si done rumi aja bacha he inu buda ne Chief Minister Pema Khandu me la hega ne siga ba anasima lakh 4 ta aidone naya ba ma ejen bahra hota pau hawe late bada ahoga. Ali adungi ajila bu ega cha thuge ne ayo du utoge ne joji na ne Chief Minister me la hoga da ahoga. Ichu adone dombo ge ame aya ge bane Business Transformation Program for Micro and Small Entrepreneurs laiga program ge Arunachal Pradesh Governor Lieutenant General Retired K. T. Parnaik me buni Itanagar chi banquet hall mane aya paha bada ahoga mahom ame aya me atikachi development jota arji na ne Governor me la oge bada ahoga. Imu rugami me LPG gas chigam naoge bane LPG e-KYC hawe achu khaga da ne Petroleum done Natural Gas Ministry machi me la hoga ne aya achu echa ho ne me yonga gumi bahane khaga da laga. Echa ho liba e-KYC elaji mi gas connection akha ge bane LPG e-KYC ayoga la da ne government me la hoga ne PM Ujjwala Yojana machi lapra ge ahane KYC elami imu alamro me LPG e-KYC ejiga oda la hoga. Alige chime PM Ujjwala Yojana mane gas akhaya he inuma ma gas pu imu lopane o LPG e-KYC hapu jiga oda la hoga. 46,000 metric ton LPG gas gila Nanda Devi laiga tanker me buni Strait of Hormuz machi aya che thopa gene Gujarat machi Dwarka port ma khim bada la hoga maho. Alige gas khim bacha thu gene atika chi mu me gas chi mu sada ne rijim na la hoga da ahoga. Siang Upper Multipurpose Project SUMP ajue lagacha ana lane Upper Siang District Bomdo atiko chi anasik 56 me buni Yingkiong atiko chi DC office mane Arunachal Pradesh government go MoU amboga tiga bada la hoga. Jotama embe khichigami tau pu chi HPV vaccination program he buni Dibang Valley district Anini mane ayo paga bada ahoga. Atika chi imungi pu mane bu dala ne a program ayo paga duma DMO done tamako chi kisa staff anambu kho giga bada la hoga. Census ju ero chi pua buni Upper Subansiri district Daporijo atiko ne asuni ga bane FTT training program aka pagam bacha he. Abe echala puche ji hoyu machi niliba aka da la hoga. Tirap district mache Wango Sosia laiga yaku ge me jula Meera Ek Safar laiga novel ajopo ma he. Buni niga Itanagar chi Jawaharlal Nehru State Museum mane Arunachal Pradesh Literary Society APLS me ayo paga ba maho. A Hindi ajopo he yaku chi ye chu chi pua julada la hoga. Arunachal Pradesh University Pasighat machi Social Work Department me mangani ke bane Longding District Longchang Circle machi Nginu atiko ne Rural Immersion Camp akhane gala da la hoga. A camp he Assistant Professor Yesi Lamu Naksang me akhane ga bama aja thuya me atiko chi ye chu ndro chi pua joga bada la hoga. Atika chi amakra domba ega buwe arundaga aidone rugan jane we thopuma lata chigane Arunachal Pradesh University machi Economics Department me ini ga bane National Seminar akhane ga ma NGO mama chi lapra ge India tikabra machi asala imu me iga ne chi chandega bada la hoga. India ma kamba domba ega kolombo amba buwe chipua ali seminar akhane ga jida la hoga. Etanichi Idu Mishmi aho alima on dobae.